Patturu turu CADC-re, specially CADC-r manuchunore, sei loge Mizoramor bekkunore, ye hojpana Changmagunore. Ecche 51 nomboror din, CADC day. CADC Golden Jubilee gelle bojor palelak, jokkettun duri CADC peyon, ecche 51 nomboror CADC day. Te ecche mor ekkan message olode public ar leaders-uno sidu ar monor hoyekkan hoda. 50 bojor do ami hadei dilung, Golden Jubilee palelong. 50 bojor ekkan munissoror jinghani. Se iyot olode ecche aro election ejer. Ami bhagyoban democracy country-t jonmeye, India dokke jagat jidu democracy, ama vote-or odhikar ami iye guri pari, utilize guri pari. Te election ejer, te bekkune do, bekkun ama dayok. Je party-tun odak sat, bekkunore ami mongol kamona guri di, benne belle suk tedak, ei dhoronor kamona guri di, je party-tun odak sat, senotte. Te election ejer, bekkune jar je khomota age, jar je supporter loi, tara election-ot contest gorodon. Ja hok, ago jonomot do ekkan punyo lage, leader giri ham goranayo, public-or leader onayo, je ekkan ago jonomo punyo lage. Je manuchor punyo tebo, ago jonomor ekkan magono phol elo, danor phol elo, tara jidiba. Te je kuno ekko manuj jidok na keno, te first mor leaders ar public-kuno dokken hoda olode, je kuno ekko leader jidok, ejo dhormoanore lone loi jattore unnoti obatte ham guribo. Te public-kuno olode ai dego na, sona tumi 50 bojor olo ami agede, ami bana leader-ore duj dinedi no obo, most of the time ama public-kunottun ektal duj age. 50 bojor somoyot jettoman develop ona dorkar, sittur ami ejo develop oi no pari. Ja hok, jen jeyegoi, jeyegoi, sen mui harore criticize ar condemn no gorongor. Ikkunu jara leader ebak elected onei ejette barottei tarare mor ekkan hojpana, bekkunor je kuno ekko manuj ago jonomo punyo elo te jinibo, te bekkunore hojoli ami gome ham guribo. Te public-kunore thik siyanye, amattun onek hissu duj age, ami iyanye backward guri thana. Amar mentality, amar heyedi, amar monedi, amar activities-ani amar bodola poribo. Ja hok, te mor ekkan hoda hobatte sangotte olode, 50 bojoro bidire jettoman develop ona dorkar elo, develop do ami oyei, hintu sittur oi no pari. Te mui leaders-uno sidu bekkuno idu hojpana. Te mor ekkan hoda olode, ei jabot do bekkune hobor po, ama idu podgat dol nei, onyo onyo facility bekkune sele degon, sini din mane repeat goron. Te Homola Nogoro pottani aro. Te mui ekkan sangotte olode, jemon mor ekkan homor piri age, hangel piri. Prai dem dem lak podot gele mui bori hei pang, painkiller hei pang, edokke ekkan jinis oi. Hintu idu oboidanot thele jodatto, Homola Nogor ek pak guri elegoi ba CADC hono ekkan jagat guri elegoi, kecche kecche homorbo piri oi, haron garigani eloni eloni gore dokke guri. Jemon Homola Nogorot amar je obostat podgat age, mottun okto okto mone hoi, mor jidukko dayok dayika agon, more follow goron ba gabucche simucche posaba agon, sigunore lone loi Homola Nogorot okto okto se bor bor gat onde, tumi hobor pone, Bolero, camper dokke dangor dangor gari sakka dubondoi diye theli pai di okto okto Homola Nogorot, sedokke oi di. Te bari je okto do siyanye, jar halle o siyanye, jar halle do bej theli no pai, hintu some oi di hosto ekka udi ette, seba hosto oi. Te mottun okto okto mone hoi di, ek olode mor homorbo piri, hangello piri. Porane hoi di, mor do je dayok dayika hoyekko agon ba oneke sroddha goron, mui je jettur pare ham gorong dedicatedly. Ei se dayok dayika, posa baba, mile morot lone loi, pakka do mui gori no parim Homola Nogoro pottani, mottun siduk setto mani jene. Hintu at least jeni bej gat gat oye, omo hodo gurinei, seni hiju hiju madi purana ei jinissen mui parim mui mone gorong, mo sroddhaban dayok dayikaundoi. Hintu mone honar sotteyo mottun sroddha jagede, ei pottanit oto manuj osukke bisukke pedoli mile buro manuj bongon obol, mo dokke hangel pire bola manuj bongon obol, Homola Nogorot do hanokkam hodo. Ei gatto bore dile hoto na punyo obo, ekkan pot. Bhogoban Buddho hoide pot bane dile, rega bane dile, hebar pani facility manjore bane dile, te aro hiyongot phul bagan bane dile, oi hiyong dan gorile. Dine rede, dine rede, dine rede punyo oide bile. Aro jireni ghor tuli di dile, ba hi manye jirebatte gaj baj lagei di dile, dine rede punyo oide, iben ekkan ham. Mo monodo jagede olode, o Homola Nogoror moddhe gat gat pot age, mo dokke hotta hangel piri, ba onek pedoli mile agon, ba osukke buro buri agon, hoto duk pan obo. Mottun purane oide se gattun pakka domor guri diber sidukko tengani. Dayok dayikanore hole madi tadi habi habai do ekka leveling guri di pare, ei jinissan mottun age je dayok dayikanore golle. Hintu mottun mone hoi sroddhayo age, tobuyo mui no gorong, haron gelle thammot ba ei agediyo jitto iye gelle thammodo bar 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 political ups and down ei jeyegoi. Ikkunu mui ekko bhante manye, onek manye je sroddha goron, hoi ekko manye je amare ekko bhante manye mui je ikkunu Homola Nogoro podot lamile lami jodi dayok dayikele jodi ekko pod bananggoi di oi, gattun jodi leveling gorondoi di oi, sokke political advantage loli guribek, manye goba gobi guribek, position opposition. Party-ye party-yo dakka dakki gelle barbot edokke dega jai political party. Haron gelle barbot government ole yo je jedokbar government oye, jei se BJP manuj, Congress-o manuj, MNF manuj mili malai ekko party oyon, government gocchon ai. Te je ei dhoronor iye guri thai, te hi oi? Mui jodi ekko bhante manuj, mui jodi jene je pot songorongor loi, dayok dayika loi, Homolanogoro pot hajangor ba gat borangor loi, fill up gorongor loi, sokkene mannyo photo oi je, hara mui jindi jang photo do viral oi jan doi, video yo oi jai oi, nije muiyo upload gorong. Sokkene political party gune goba gobi goribek, ohoda hoi goribek, nanakkan goribek, advantage loli goribek. Mui no sange mui ekkan punyo ham gorine guri mannyo goba gobi bottok, hocche baja dok, bojong e dhoronor gottok. Mui no sang. Jar phole mo purananot sroddha elo. Hoto osukke bisukke manuj, hangel pire manuj, pedoli mili ba mo dokke hangel pire manuj, homor pire manuj, hoto hosto bani dokke podot. Omuk gattot, somuk gattot, ejo song bor bor gat agon. Jodi ekka madi bore de para jedo, hoto na punyo odo mo. Tobuyo mui no goronge. Senotte ejette barbot mui jara jara ebak leader sune tumi mind guri no heba, bojong pei no heba. Mui ejette barbot, mui jokke jokke parong, jodi sombhob ole, mo dayok dayika lone loi, potgat jodi gat gat thai di oi, jokke jokke parong. Mui jodi madi fill up goronge oi, ba ekka ekko horoli jodi dali dongotte oi, bhante bile e dhoronor hicche gorer, ei sei amare bile bodnam tange dibatte, amare bile tole pelebatte, boli opposition-ot bile more hoda haibatte bile bhante dokke gorer, siyen tumi guri no heba, mui akke duri dujer angor. Mui Dhamma tour dong, gorib gorib jaga, sini sanya adamot, mondir tondir nei, jidu bikku sromon no longondoi, sedokke jaga do mui Dhamma tour dong. Dhamma tour de jene jei, mui jodi se adamot hono ekkan school berang goi di oi, se video photo jodi viral oi jan doi di oi, political leader uno jodi mui akke duri mane ekkan dujer ana dokke ba request gorongor, tumi sen mind guri no heba, politically loi no heba. Mui ei somoyot se hodan hitte hongor, ikkunu hono elected no on ejo, next time-ot jigun ebak sigun do honna ebak mui hobor no pang. Senotte bhante hono sine sacche muro muri jagat Dhamma tour-ot jene je jodi te ekkan se adamot dhormo sobha de jene program organize gora jene je jodi se adamo school-un hedokke age, mastorune duty gotton ne no gotton, hoibo school-ot sot transfer oye agon, school soler ne no soler, school-o obottani hedokke, bangane jora na gom age, mui jodi ekka visit gorong goi di oi, sang goi di oi. Se video ba photo jodi viral oi jan de oi, tumi more duj no do, mor hono politically motivated e dhoronor hissu nei. Mui hobor pange, lega pora no ole jat bala no oi ekku. Ei rajnitik jodi dol no ole, rajnitik obosta jodi dol no ole, je hono ekko jadot dhormogano tole pore udi, tole pore udi. Senotte mui hobor pange, amattun lega porai dol oi poribo, sikkito oi poribo, rajnitigot o je dol oi poribo, sokke tena ami develop odong, Buddho dhormo prochar. Joto kichu Buddhist country elo, tararo je rajnitik uttan potonor loge loge, rajnitik uttan potonor loge loge dhormogano sedokke mane uttan poton, weak oye, strong oye dokke ekkan dega jai. Dhormo influence anai. Te bekkunore mor patturu turu. Ejette barot mui jodi hono somoyot Homolanogorot gadot madi bore dongor, hoi ekko pattor bore dongor, ba hi dogan ole horoli hoi ekka bije dongor, ama sroddhaban dayok dayika ba buro manuj lone loi ba posaba lone loi, sanye jodi mui gorongotte oi, tumi more mind no goccho. Ejo ami poriborton oi, 50 bojor bidi gelogoi, onek manuchor atto burunga bap ma mori gelakkoi ei 50 bojoro bidire. Aro ejette generation-ottun ami ekkan gom side guri ama dhormogan hingiri porichoy guribong, hingiri sikkito obong, hingiri manuj gome bade habore hene heng, gome suge santi heje paribak, iben ami bekkune miline ade hodale ham guri. Jatte mor aro ekbar to hojoli, ejette barotte bhante dhormo tour-ot ba honokkan adamot jene je jodi school visit gorette oi, school obostha jodi sal loi di oi, ba hi mastor tastor honna honna sidu transfer oyon, dukko manye duty goron no goron jodi sai di oi, mastor uneyo mind guri no heba tumi more, leader uneyo tumi mind no goccho, ba hi Homolanogorot honokkan jagat jodi mui bor bor gat manye jade jidu hosto ban, pedoli mile buro manuj bor bor pot gat gat oye, se to dayok dayika lone loi jodi mui pottani jodi ekka madi bijei dongotte oi, concrete do mui banei di no parim honodin, mottun se anye tenga poiseyo nei. Hintu dayok dayika bol hiju jehetu age, madi do dali di paribong, jeni bej jaguluk oi pottani je oi. Jakke bekkunore patturu turu, ejo soyong ami poriborton oi, poriborton onei soli, nije ekko light onei oi, ona se light-o gorot manjo suge santiye baji paron tara gome dale, nije gom ham gorana, manjoreyo suge santiye thebatte ekkan ham jitto pare punyo ham gorana. Bek poran bola sugi odok. Ei kamonan gorine guri ecche CADC 51 Day, CADC 51 nombor CADC Day. Te aro next election-ot jara jidi ebak leader-un bekkune dhormotte, jadotte, dejotte ham guribak, ei wish-an gorine guri ektal moitri loi mo hodaani gottun gorilung, patturu turu.